Na·simang sakantikon changsatai, da·alni gitalgipa ia videoona rimchaksoa. Ripengrang da·alni ia videode na·simangna minggni koborrangko ra·baenga. Manipuro tension ong·ani gimin. Kangpokpi districto da·alo firing ong·enba sakgittam manderang sia. Iani gimin na·simangna name dake talia aganatgen. Aro minggipanirang ong·jok Punjab, Patialao ong·gipa obostani gimin. Ia ong·gipa obostade mijalon ong·de ong·aha. Indiba da·osa ia ong·gipa obostara video social mediao niksona gita man·enga, manderang namen share ka·tokengmo. Uni giminsa na·simangna ia videoko nina gita ra·baa. Maini a·selon dakgipa obosta ong·a, ia chu·gimikko na·simangna aganatgen. Ripengrang Manipuro changsatai wa·al cha·engjok. Namen tension ong·enga. Da·aloni, pringo da·alo, 3 baji dakarango. Kangpokpi district, public dongba biapo, firing ong·a. Aro public-rangni nokjamrangko so·a. Obostan dongja ripengrang, bang·en so·anga. Firingba ka·jokon mo, sakgittam manderang sia. Aro sigipa manderangde, Kuki dolni manderang ong·a. Saksade church leader ong·a, secretary. Aro bini jikgipaba sia. Bisong baksa saksa publicba sichapa. Iani giminsa namen tension ong·taiengjok. Ia gogipa manderangkode, nokjam so·gipa manderangkode, Tangkhul Nagarangko potchipenga. NSCN-IM aro ZUF-K, ia faction-rang apsan mele emingba, firing ka·ana ine emingba. Public nokjamrangko firing ka·a ripengrang. Re·anggipa sal somoion Kuki church leader-rangko ramao ambush ka·eming so·ota. Uanoni tension bonkujaia, da·o changsatai tension ong·taiengjok. Ia tension ong·ani a·selde ripengrang maini gimin ong·engana. Kuki dolba, Tangkhul dolba, NSCN-IM, public-rangko kidnap ka·e donenga, capture ka·emingba, hostage ka·e ra·bite donenga. Uarangko watjaenga, uni a·selosa da·ode tension ong·enga. Baritaba changrangde Naga manderangko ia Tangkhulrangko rim·e dongiparangko watbo ine aganachim watkujaenga. Apsan dake NSCN-IM-rangba je manderangkon bisong capture ka·e donenga, gimikkode watkujae dongkuenga. Ia dolgnian rim·grike dongenga mo public-rangko. Kosto ong·engjok. Public-rangsa, neng·renganiko man·enga. Janggi gimagiparangba public-rangsa. Ian dake obosta ong·enga ripengrang. Re·anggipa sal somoide Kukirangming Meitei Manipurirangmingsa nanggrikachim. Indiba Kukiming Meiteirangba da·ona kingkingba mele ong·kuja. Meleatna gita man·jajok. Singho matcha gita dake dongenga da·oba. Hindustan, Pakistan dakeming dongenga. Biap ge·sao donggipa manderang, state ge·sao donggipa manderang, apsan cha·gipa ringgipa, tusigipa manderang. Chanchie nibo. Mai dakgipa obosta ong·angjok, mai dakgipa situation ong·angjok Manipuro. Da·ode ia ong·a obostao Tangkhul Nagarangba ja·napjok. A·bachengode Kukirangming ia Tangkhul Nagarangmingde dakpre dal·ade ong·jachim. Indiba ia problem-ko bisong name dake solve ka·na gita man·jajok. Maiba intentional bisong ia problem-kode, tension-kode dal·ata gita nika. Onti minti obosta ong·aniko bisong name dake tarina gita man·ja, ua problem unisa changsana wa·al cha·baijok. Indake da·ona kingkingba Kukiming Tangkhul Nagarangmingde nanggrikengjok. Adagipa jonggipa dake ong·achim bisongde, chanchie nibo mai dakgipa obosta ong·angjok. Bisongni ning·arango mai dakgipa obosta ong·e darangba agana gita man·ja. Mai dakgipa intention-on Tangkhul Nagarangba NSCN-IM-rangba dakgrikenga, Kukirangming darangba uina gita man·ja. Re·anggipa sal somoide Kukirangming, Tangkhul Nagarangming, adasa dakeming janggi tanga bisong. Da·ode ia adasa dake janggi tanggipa manderang dusman ong·engjok mo, bobil ong·engjok, an·chi pari nikengjok, so·otgrikengjok. Da·ode ia ong·gipa obostakoba government solve ka·na gita man·jaengjok. Mingsa problem-ko solve ka·e on·na gita man·ja. Da·ode ia mingsa problem ong·taijok. Government dongenggipa manderangba mamung dakna gita man·jaengjok, bisongba clueless, jeko aganode mo. Jekon Kukirang demand ka·enga, uarangko Meiteirangba on·na gita man·ja. Meiteirang jerangko dakna am·enga, uarangko Kukirang accept ka·ja. Uni a·selosa da·ode MLA, MP-rangba an·tangtangni biaprangona re·angeming rongna gita man·jajok, golpona gita man·jajok. Jerangkon bisong demand ka·enga, uakon rim·ke kete dongenga. Mamung saloba Meiteirangming, ia Manipurirangming, Kukirangming, janggi tangna man·jawajokna, ine mingsa bisongde aganenga. Ia dolgniko tom·tomatna, namatnade, government-ni jakon ong·a. Man·ode man·jomo, man·gen. Indiba namen governmentba kangkare kaeming kam ka·na gita nanggen. Kosak gilgil golpoode ong·jawa. Problemko ma·sina gita nanggnok. Dolgnini manderangko nokamimeng miletna gita nanggen. Ong·jaode, uan apsan dake ong·aignok, bon·jawa jokede. Namen neng·nikaniko man·giparang da·o, public-rangsa. Salantio hajira ka·e cha·gipa manderangna. An·tangni a·achi re·angemingba ge·na gamna man·jaenjok. Banoniba gulirang goataenga. Ian dake ong·enga ripengrang. Jadi iako namatna tarie nade government-ni jakoba ong·a, unbaksana public-rangba apsan milina nanggen. Ong·jaode apsan dake ong·aignok. Ripengrang, na·simang jerangan gital ong·eming nisoengamo, na·simang saobarangde ma·sisretnaba donga. Tongsa dake knani gimin. Manipurni giminde anga, mai dake ia obostarang ong·baa, mai ong·achim ia gimikkon agangipa video-rang donga. Iani gimin na·simang name dake ma·sina sika ong·ode, gitchamgipa video-rang donga, uarangko click ka·enba nina gita man·gen. Re·baenggipa sal somoiba, man·na dipat Manipurni giminde, koborangko update ka·eming ra·bagen ripengrang. Minggipa nirong jo, ia obosta Punjab Patialao ong·gipa obosta. Na·simang name dake video-ko nibo. Ia ong·a obosta mijalo ong·aha, indiba da·osa social media-o namen viral ong·e manderang share ka·tokenga. Ian dakgipa obosta ong·ani a·selo. Me·asa saksa me·chik ia mikchagipa, bini boyfriend girlfriend ong·a, apsan office-o ka·gipa. Koborangko nikani gitade, aro social media-oba manderang agantokenga, u·igipa ma·sigiparangde, bilsi 3na mikchana. Uni ja·mande watgrikjok. Maiba mingsa neng·nikanio watgrikengnaba dongamo bisingni problem-sa iade. Bisingni personal life-sa. Watani ja·mande me·asaba namen stress ong·ahani maganamo. Tension ong·ahana. Office-o kam ka·arangba tik ong·jajokna ni magana. Regular-ba ong·jajokna ni magana. Indakeming da·ode, ia me·chikkora wata ja·manba, bini boyfriend ia me·asa. Baditaba changrangde request ka·achimna, golpo ka·achimna, accept ka·taichina. Indiba me·chikan accept ka·na gita man·jajok. Mijalo mai daktaiana, sakgni argue ong·anamo jegrikana. Jegrikani ja·mande haida me·asan plan gnang ka·ama darang buina gita man·ja. Bini jako chakku donga. Chakkuchi re·baengba direct me·chikkoan su·chekchekjok. Kate chakachim chakade me·chik. Indiba kate chakoba amchakjahamo. Ga·akani ja·mande do·gacholon me·asan baditaba changrang chakkuchi su·aha. Uano apsan kam ka·gipa manderang jokatnade amde amachim na·simang nikengamo. Darangba re·angeming jokatna man·jajok. Pa·ba pa·jajok. Saobarang ka·donggipa ong·ode, chair-rangko ra·eming, bini jakrangkoba dokatna man·genchim, skorangkoba bewal sa·dikemo dokatna gita man·genchim. Haida ua somoirango sa·dika man·eming biaba watnaba dongachimmo. Indiba indakgipa obostaode manderangna idea-ba re·baja. Nervous ong·aia. Su·chekchekemingba, me·chikko so·otaijok. Hospital-chi ra·angde ra·angachim ia me·chikko, Fortis Hospital-ona. Hospital-chi ra·anga ja·mande me·chik serious ong·ajok animo, baditaba an·chirang pakengnajok. Hospital-on janggi galaha. Me·chikko chakku su·a ja·mano me·asaba an·tangan, an·tangni gitokko rata. Namen serious ong·a biaba. Da·ode hospital-osa biko sanenga, nirokenga. Indiba bini kosako dingtang dingtang case-rangko on·jok. Gimik obosta evidence-de CCTV footage-oan capture ka·a, record ka·a. Gimikan dongamo. Jail-o dongna nanggnok. Ian mingsa ripengrang. Me·chik aro me·asa mikcha ka·sagenchim ong·oba, darangkoba guarantee on·na gita man·jajok. Ia video-ko nieming me·asako blame ka·naba donga. Me·chikba an·tangni segipa mikchagiparangko so·otgiparang bang·a. An·chingni India-ode ian dakgipa case bang·jok. Re·anggipa sal somoiba me·chikan an·tangni mikchagipako so·otemingba septic drum-o sike dona. Baditaba changrang dakgipa case ong·engjokmo. Re·anggipa sal somoi an·chingba nika, ripengrang. An·chingni Meghalaya maia dakgipa obosta ong·a. Ian dake ong·enga ripengrang da·odemo, mikcha ka·sanio darangkoba guarantee on·na gita man·ja. Namen simsakna nangaha. Ia chasongrangona mande kakket ong·gipa dongjajok. An·tangni janggiko on·naba kenja, mande sakgipinni janggiko so·otnaba, gimaatnaba kenja. Unpredictable chasong, generation-an nangtangjok. Ian dakgipa obosta a·gilsak gimikan ong·enga, ianosan ong·jamo. A·gilsak gimikan namjaijokni magana gita man·aiamo. Indakeming ripengrang, na·simang maidake chanchia, na·simang bang·e comment section-o iani gimin golpoatna gita man·gen. Indakeming da·alni koborangde iarangsan, nisenggipa sakanti ripengrangko mitela.